लसो फ्याफुल्ला, येशू ख्रीष्टला छानरी जम्मान दुगुदा जय मसीह मुला। अनि तिनीला चु य्हाङला सेवारी जुम संगतिरी जम्मान दुगुदा चु सेमहेन्सेन स्वागत मुला। अनि जम्मादान एकदमनोन परमेश्वरला, है, अनुग्रहग्याम, ख्रीष्ट येशूग्याम याङ्बा थे मायाग्याम, दया मायाग्याम जम्मान दुगुदा, है, माया मुला, ज्यबा माया मुला। हालेलुया। आमेन। तिग्दा भिसम परमेश्वरसे य्हाङनी जम्मान दुगुदा ल्हानान ल्हानान दया माया लस्युबा मुला। हालेलुया। तिग्दा भिसम थेन दया मायासे लमा तिनी य्हाङनी चुरी सदन्ना धुइरी ह्राङला सिमान चुरी ह्रुप तसी जिन्बा मुला। प्रभुदा मोइगो तगै। फेप्गौ तिनी य्हाङला चु सेवा सुरुला प्रार्थना लबान अनि य्हाङनी जम्मान दुगु अझै पनि है तयारी तै अनि तिनी साँच्चै नै परमेश्वरला उपस्थिति य्हाङसे रिगे। फेप्गौ चुदिरी ङाइ सुरुला प्रार्थना लला। धन्यवाद स्वर्गरी धन्छ्याबा ङन्ना प्रभु आबा, अनि ह्राङला छान्जा जम्मान भन्दा घ्रेन मुला, अनि स्वर्गदेन जम्बुलिङ भन्दानोन घ्रेन मुला। अनि ह्राङ चा साँच्चै नै शक्तिशाली परमेश्वर आबा हिन्ना। ह्राङला छान्दा जय जयकार तगै। ओ येशू आबा, तिनी ह्राङसे लबा थे दया मायासे लबासे लमा तिनी ङनी दुगु फेरीनोन प्रभु साँच्चै नै सदननन धिनरी दिनको दिनदुगुरी ह्राङला सिमान मे चुरी गिकखेन सेम तसीमान मे ह्रुप तबारी खम्बा मुला। अनि ह्राङला जजामे दुगु देश विदेश यन्देन चुरी जति पनि झुमरी जोडदिबान लस्युबा मुला। अनि अनलाइनरी जति दुगुसे च्यास्युबान मुला। जम्मान दुगुदा ह्राङसे ल्हानान वास्ता लबा मुला। जम्मान दुगुदा ह्राङसे ल्हानान माया लबा मुला। तिनी थे माया लबासे लमा तिनी ङनीगदे दुगु साँच्चै नै ह्राङला उपस्थितिरी ङनी खाला प्रभु आबा। ओ ह्राङला आत्मा ङन्ना गुङरी ह्राङसे पुइखस्युगु। तिग्दा भिसम ह्राङसे लबा थे गेगदेला बारेरी, ह्राङसे लबा थे अचम्म तामगदेला बारेरी ङन्से सेमहेन्सेन घोखम्गै, जुनसे लमा चा ङन्ना सेमहेन्सेन साँचो आराधनागदे बगब तखम्गै भिसी ङाइ प्रार्थना लला प्रभु आबा। धन्यवाद। चु जम्मान गेताङ सुरुला जम्मान सेवा संगति एमदे ओ अन्तिम दोनाला जम्मान भागगदे ह्राङला छानरी ङन्से च्योल्ला ह्राङ येशूला छानरी। आमेन। फेप्खउ, य्हाङनी चुदिरी कोरस नम्बर 1दा कोइ है, तिनी चा य्हाङसे चु नेपाली भजन कोरस दुगुदा तामाङग्याम य्हाङ जम्मान दिक्सीमान कोइ है त। हालेलुया, स्तुति महिमा सदा तल येशू प्रभुदा। हालेलुया, स्तुति महिमा सदा तल येशू प्रभुदा। हा-, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। हा-, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। क्रुसरी सिसी येशू सिक्‍का बगब लस्‍युजी। क्रुसरी सिसी येशू सिक्‍का बगब लस्‍युजी। पापग्‍याम तेजी सुनानोन लसी य्‍हाङदा सुना लस्‍युजी। पापग्‍याम तेसी सुनानोन लसी य्‍हाङदा सुना लस्‍युजी। हालेलुया, स्तुति महिमा सदा तल येशू प्रभुदा। हालेलुया, स्तुति महिमा सदा तल येशू प्रभुदा। हा-, हालेलुया, हालेलुया। दोःसी चुप्‍चु। दोनादा शैतानदा दास्‍युसी सिबाग्‍याम सोसी चुप्‍चु। दोनादा शैतानदा दास्‍युसी एङादा तेनी चुनोन शक्ति पिन्‍बारी येशू फेप्‍खजी। एङादा तिनी चुनोन शक्ति पिन्‍बारी येशू फेप्‍खजी। हालेलुया, स्तुति महिमा सदा ताल येशू प्रभुदा। हालेलुया, स्तुति महिमा सदा ताल येशू प्रभुदा। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। हालेलुया। य्‍हाङला साँच्‍चै नै परमेश्‍वर आबादा है, येशूला छानरी म्‍हाइगो तगै चु कोरसग्‍याम। थेहेन्‍से य्‍हाङनी चुदिरी अर्गुनोन कोरस त कोसेला मुला, 6 नम्‍बरला कोरस, धन्‍यवाद येशू, धन्‍यवाद येशू, चुनोन नेपाली ग्‍यामला निन्‍ना 24 नम्‍बरला कोरस, य्‍हाङनी तामाङग्‍यामसे तिनी कोसेला मुला। धन्यवाद येशू, धन्यवाद येशू, धन्यवाद येशू ङाला सेमहेन्‍से। हालेलुया। धन्यवाद येशू, धन्यवाद येशू, धन्यवाद येशू ङाला सेमहेन्‍से। स्तुति तगै प्रभु, स्तुति तगै प्रभु, स्तुति तगै प्रभु ङाला सेमहेन्‍से। हालेलुया। स्तुति तगै प्रभु, स्तुति तगै प्रभु, स्तुति तगै प्रभु ङाला सेमहेन्‍से। हालेलुया। हालेलुया येशू, हालेलुया येशू, हालेलुया येशू ङाला सेमहेन्‍से। हालेलुया, हालेलुया येशू, हालेलुया येशू, हालेलुया येशू ङाला सेमहेन्‍से। प्रशंसा तगै प्रभु, प्रशंसा तगै प्रभु, प्रशंसा तगै प्रभु ङाला सेमहेन्‍से। हालेलुया। प्रशंसा तगै प्रभु, प्रशंसा तगै प्रभु, प्रशंसा तगै प्रभु ङाला सेमहेन्‍से। जय जयकार। जय जयकार तगै प्रभु, जय जयकार तगै प्रभु, जय जयकार तगै प्रभु ङाला सेमहेन्‍से। हालेलुया। जय जयकार तगै प्रभु, जय जयकार तगै प्रभु, जय जयकार तगै प्रभु ङाला सेमहेन्‍से। हालेलुया। प्रभुदा म्‍हाइगो तगै। चुदिरी अर्को य्‍हाङनी भजन गोइ है। अनि भजन नम्बर 92, चुनोन नेपाली वाइदा तामाङरी ट्रान्सलेट लबा मुला। 214 नम्बररी मुला नेपाली भजन भिजा, तामाङ भजन भिजा, 92 नम्बररी य्‍हाङसे चु भजन त स्‍याप्‍ला। एला सेम खाउले ठ्वाङ्बारी, स्वर्गग्‍यामसे प्रभु खजी थार्बा पिन्‍बारी। भन्‍दा मुबा एला सेम खाउले ठ्वाङ्बारी, स्वर्गग्‍यामसे प्रभु खजी थार्बा पिन्‍बारी। पाप दक्‍लासी शुद्ध लसी जम्‍मान खाउले ढिलो आलाना। पाप दक्‍लासी शुद्ध लसी जम्‍मान खाउले ढिलो आलाना। येशू ख्रीष्‍टसे थार्बा पिन्‍ना विश्‍वास लउले पाप आलाना। भन्‍दा मुबा एला सेम खाउले ठ्वाङ्बारी, स्‍वर्गग्‍यामसे प्रभु खजी थार्बा पिन्‍बारी। भन्‍दा मुबा एला सेम खाउले ठ्वाङ्बारी, स्‍वर्गग्‍यामसे प्रभु खजी थार्बा पिन्‍बारी। ङाला मुला बुद्धि ज्ञान भिबा चु संसार। ङाला मुला बुद्धि ज्ञान भिबा चु संसार। शान्‍ति पिन्‍बा प्रभु येशू य्‍हाङला ताराना हार। भन्‍दा मुबा एला सेम खाउले ठ्वाङ्बारी, स्‍वर्गग्‍यामसे प्रभु खजी थार्बा पिन्‍बारी। भन्‍दा मुबा एला सेम खाउले ठ्वाङ्बारी, स्‍वर्गग्‍यामसे प्रभु खजी थार्बा पिन्‍बारी। जम्‍बुलिङरी प्रभु खजी नाङसल दोतासी। जम्‍बुलिङरी प्रभु खजी नाङसल दोतासी। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा जम्‍मान गाउँले विश्‍वास लदासी। है, भन्‍दा मुबा एला सेम खाउले ठ्वाङ्बारी, स्‍वर्गग्‍यामसे प्रभु खजी थार्बा पिन्‍बारी। भन्‍दा मुबा एला सेम खाउले ठ्वाङ्बारी, स्‍वर्गग्‍यामसे प्रभु खजी थार्बा पिन्‍बारी। हालेलुया। साँच्चै नै चु व्हाइग्याम एकदम है, परमेश्वरदा मोइगो तगै। साँच्चै नै भन्दा मुबा है, थे सेमदा चा ठ्वाङ्बाला लागिरी चा है, तिनी स्वर्गग्याम तिनी येशू चु जम्बुलिङरी फेप्खबा मुला। हालेलुया। साँच्चै नै परमेश्वर आबादा मोइगो तगै। ओछेनोन दोःसीनोन य्हाङनी अर्को याखर गी भजनदान गोसेल मुला। 94, 94 नम्बरला भजन, नेपाली भजनरी चा 242 नम्बरला है भजन। जम्मादान हाला चु व्हाइ। लौ ज्‍योज्‍यो सन्‍गोले, लौ आगा सन्‍गोले, येशूला बचनदा। सेव नगरी धनगोले, सेव नगरी धनगोले, मोसेको येशूदा, मोसेको येशूदा। कलवरी गररी देखिकुन कुसारी, कलवरी गररी देखिकिन कुसारी, थार्बा पिन्‍बा येशूला, येशू तकारी, थे थार्बा य्‍हाङलान लागिरी, ओ थे थार्बा य्‍हाङलान लागिरी। है, लौ ज्‍योज्‍यो सन्‍गोले, लौ आगा सन्‍गोले, येशूला बचनदा। सेम नगरी धनगोले, सेम नगरी धनगोले, मोसेको येशूदा, मोसेको येशूदा। जीवन य्‍हाङला तुन्‍बा मुला ह्रेङ्बा जीवन येशूरी। जीवन य्‍हाङला तुन्‍बा मुला ह्रेङ्बा जीवन येशूरी। दोःसी थान्‍गो चु दिनरी हन्‍सब न्‍हङगर धुइ आरे। य्‍हाङला येशू फेप्‍खैला जिन्‍जी। ओ य्‍हाङला येशू फेप्‍खैला जिन्‍जी। सानगोले, लौ आगा सानगोले, येशूला बचनदा। सेम नङरी ननगोले, सेम नङरी ननगोले, मोसेको येशूदा, मोसेको येशूदा। हालेलुया। लौ ज्योज्यो सानस्युगोले, लौ आङा सानस्युगोले, येशूला थार्बा पिन्बा बचनदा। सेम न्हङरी डानगोले, सेम न्हङरी थानगोले, ङोसेगोले येशूदा। हालेलुया। हालेलुया। साँच्चै नै तिनी है, चु य्हाङला ल्हुइ ल्हानान तुन्बा मुला, तर ह्रेङ्बा अनन्तताला ह्रेङ्बा ल्हुइ है, जीवन चा येशूरी जे खेन मुला। हालेलुया। तिन्दै लमा चु ताम तिनिन ह्राङनी दुगुसे गोस्युगो है, तिनिन ह्राङनी जम्मान दुगुसे चु तामदा गोजी भिसम ल्हानान ज्यबा तला, तिग्दा भिसम न्हङगर तिला तला य्हाङदा था आरे है। तिन्दै लमा य्हाङला येशू फेप्खबा भन्दा ङाच्छान है, जम्बुलिङरी फेप्खा स्युजी, ओच्छे दाते स्वर्गरी मुला, ओच्छे य्हाङदेन छ्याम है, येशूला आत्मा अथवा पवित्र आत्मा भिसी य्हाङ ङोसेला जुन य्हाङला गुङरी मुला है, दोःसीनोन अन्तिमला दिनरी येशू खबा भन्दा, फेप्खबा भन्दा ङाच्छान ह्राङनी दुगुसे येशूदा ङोसेगो भिसीमान य्हाङसे साँच्चै नै चु व्हाइग्याम है, ह्राङनीदा बिन्ती लला। हालेलुया। प्रभुदा मोइगो तगै चु व्हाइग्याम। दारेम साँच्चै नै अझै पनि य्हाङला चु सेमहेन्से परमेश्वरदा प्रशंसा फुल्गे। अनि य्हाङनी 25 नम्बरला कोरस कोबान, चुनोन नेपाली कोरसदा ट्रान्सलेट लबा मुला। कोरस नम्बर 111। य्हाङनी जम्मान दुगुदा हाला, परमेश्वरको चोखो वेदीमा चढाउँछु यो मेरो जीवन भिबा चु व्हाइदा य्हाङसे नेपाली व्हाइदा चु तामाङ भाषाग्याम य्हाङसे कोबान मुला। अनि यो कोरस य्हाङ कोबान परमेश्वरदा चु सेमहेन्से साँच्चै नै मोइगो फुल्गे। फेप्खउ, तिनीला चु दिन परमेश्वरसे स्हेङ्बा हिन्ना। साँच्चै नै परमेश्वरसे हरेक दिन है, परमेश्वरला कृपा, परमेश्वरला अनुग्रह छार दोना लसीमान य्हाङला ल्हुइरी परमेश्वरसे पुइखबा मुला। ते थेन तामदा तिनी य्‍हाङसे था तसी मान्मी, थेन तामदा य्‍हाङसे चु सेमहेन्‍सेन गोसी मान्मी, परमेश्‍वर आबादा तिनीला चु दिनरी पिन्‍बाला लागिरी, तिनीला चु दिन, तिनीला चु समय य्‍हाङला गुङरी परमेश्‍वरला उपस्थिति, प्रेजेन्स है, खबाला लागिरी परमेश्‍वरदा य्‍हाङसे सेमहेन्‍सेन मोइगो फुल्‍गे। फेप्‍खउ, य्‍हाङनी चु दिरी परमेश्‍वरला चोखो वेदीरी फुल्‍ला ङाला चु जोवाना, जीवाना भिबा व्‍हाइ गोबान परमेश्‍वरदा आबादा मोइगो लइ। परमेश्‍वरला चोखो वेदीरी फुल्‍ला ङाला चु छेउमा परमेश्‍वरला चोखो वेदीरी फुल्‍ला ङाला चु चुबाना। चु ङाला, चु ङाला सेमहेन्‍से, चु ङाला सेमहेन्‍से तागै ह्राङला महिमा। जम्‍मा सिङको गेले। तागै ह्राङला महिमा। परमेश्‍वरला चोखो वेदीरी फुल्‍ला ङाला चु चुबाना। ङाला परमेश्‍वर, ङाला परमेश्‍वर, ङाला प्रभु, ङाला प्रभु, ह्राङला वचन, ह्राङला वचन, ङाला नाङसल, ङाला नाङसल, ङाला परमेश्‍वर, ङाला प्रभु, ह्राङला वचन, ङाला नाङसल, धोप धोप ह्रीनोन ङादा य्‍हाल पिन्‍बा। धोप धोप ह्रीनोन ङादा य्‍हाल पिन्‍बा। तागै ह्राङला महिमा। जम्‍मा सिङको गेले। तागै ह्राङला महिमा। परमेश्‍वरला चोखो वेदी। ओ चुया तिला ङाला चुया नि धन्यवाद भेटी फुलबारी तिला ङाला चुया नि धन्यवाद भेटी फुलबारी चुराला सेलगेन्जी, चुराला सेलगेन्जी, तागैराला जय जयकार, हो, तागैराला येशू जय जयकार। परमेश्वरला, परमेश्वरला चोखो बेदीरी ला ला ला। फुल्‍ला ङाला चु जोबाना। परमेश्वरला चोखो बेदीरी। परमेश्वरला चोखो बेदीरी। फुल्‍ला ङाला चु जोबाना। य्‍हाङगो साँच्‍चै नै परमेश्‍वरला थे चोखो बेदीरी य्‍हाङला चु जीवन, य्‍हाङला चु ल्‍हुइ फुल्‍गे। परमेश्‍वर आबादा मैको फुल्‍गे। हालेलुया। सर्वशक्तिमान परमेश्‍वर आबा पिता। ओ, ह्राङदा मैको तगै, प्रशंसा तगै। ह्राङ ङाला परमेश्‍वर हिन्‍ना। धन्यवाद। ह्राङ ङाला प्रभु हिन्‍ना। तिनी ह्राङला बचन ङाला लागि नाङसल दोबा लला। हालेलुया। स्वर्गला परमेश्‍वर आबा, ह्राङला तगै जय जयकार। ह्राङला तगै महिमा, ह्राङला तगै प्रशंसा, ह्राङला तगै आराधना। ओ आबा येशू। ङाला चु सेम येशू। ओ येशू, एला महिमा लला। चु ङाला सेम येशू। प्रशंसा फुल्‍ला ह्राङदा। साँच्‍चै नै परमेश्‍वर आबा, ह्राङला थे चोखो बेदीरी आबा, एला मैको लला। ङनी खबान मुला। एला प्रशंसा, एला जय जयकार लला प्रभु। प्रभु आबा, ङनी दुगुला चु सेमदा ह्राङसे किन्‍सी चु सेमहेन्‍सेन फुल्‍ला ह्राङदा धन्‍यवादला भेटी। ह्राङ जेखेन ङन्‍ना परमेश्‍वर हिन्‍ना। ह्राङ जेखेन ङन्‍ना प्रभु हिन्‍ना। तिनी ह्राङला बचन, ह्राङसे सुङ्बा बचन तिनी ङन्‍ना लागिरी नाङसल पिन्‍बा, य्‍हाल पिन्‍बा नाङसल दोबा मुला। धोपधोपरीनोन ङनी भ्रासेला खम्‍बा मुला प्रभु आबा। थे बचन अन्‍सार ङनी प्रभु साँच्‍चै नै तिनी ङन्‍से ल्‍हुइ याङ्बा मुला, तिनी ङन्‍से शक्ति याङ्बा मुला प्रभु आबा। धोपधोपरीन य्‍हाल पिन्‍बा ह्राङला बचन हिन्‍ना प्रभु आबा। ह्राङला छानरी मोइगो तगै प्रभु आबा। ङन्‍ना चु सेमहेन्‍सेन, ङन्‍ना चु सेमगदे तोर थीबान धन्‍यवादला भेटी ह्राङदा ङन्‍से फुल्‍ला प्रभु आबा। ह्राङदा जय जयकार तगै प्रभु आबा। ओ, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। येशू ङाला परमेश्‍वर, ङाला प्रभु, ह्राङला बचन ङाला नाङसल। ओ येशू। ङाला परमेश्‍वर, ङाला प्रभु, ह्राङला बचन ङाला नाङसल धोपधोपरीनो ङादा य्‍हाल पिन्‍बा, धोपधोपरीनो ङादा य्‍हाल पिन्‍बा, तगै ह्राङदा महिमा, तगै ह्राङदा महिमा। परमेश्‍वरला चोखो भेदीरी साँच्‍चै नै फुल। तिनी साँच्‍चै नै परमेश्‍वरला चोखो भेदीरी खाला राप खम्‍ला? परमेश्‍वरला वचन चोरम्‍बा सुङ्मुला। परमेश्‍वरला ते चोखो सियोन गङरी खाला रापरी खम्‍ला भिसी पाङ्मुला। थेनोन मी राप खम्‍ला, जुन म्‍हिला सेम तिनी चोखो मुला, जुन म्‍हि साँच्‍चै नै दयामायासे प्‍लिङ्बा मुला, सत्‍यतारी भ्रबा मुला। तिनी साँच्‍चै नै परमेश्‍वरला वचनग्‍याम य्‍हाङला सेमदा चोखो लबा मुला। ख्रीष्‍ट येशूसे, ख्रीष्‍ट येशू आफैसे य्‍हाङदा धर्मी दोना लसी पिन्‍बा मुला। ओ, थेतबासेलमा प्रभु आबादा पाङ्‌गे, साँच्‍चै नै प्रभु आबा, ह्राङला प्रशंसाला दिम न्‍हङरी खबान, ते चोखो भेदी न्‍हङरी खबान ङनी प्रशंसा फुल्‍ला ह्राङदा। मोइको फुल्‍ला भिसीमान तिनी ह्राङला छाता ङन्‍से तोर्थिला प्रभु आबा। ओ, जम्‍मान थरीला परमेश्‍वर। हालेलुया। जम्‍मादा माया लबा परमेश्‍वर। हालेलुया। थिला ङाला चुयानी धन्यवाद ल। भेटी फुलबारी थिला ङाला सुयागी धन्यवाद भेटी फुलबारी सुगाला सेर्गेन्‍जे सुगाला सेर्गेन्‍जे तागै ह्राङला जय जयकार। तागै ह्राङला जय जयकार। परमेश्‍वर आबा, तिनी साँच्‍चै नै ह्राङला छानरी तोर्थिला ङन्‍से। तिग्‍दा भिसम तिनी ह्राङ ङन्‍दा थार्बा पिन्‍बा परमेश्‍वर, जुकजुकधोनाला जुनी पिन्‍बा परमेश्‍वर ह्राङ हिन्‍ना। तिनी प्रभु आबा, ङन्‍से ह्राङथोरी थे जुकजुकधोनाला जुनी याङ्बा मुला, थे अनन्तताला जुनी ङन्‍से तिनी याङ्बा मुला परमेश्‍वर आबा। थेतबासेलमा ङनी चु सेमहेन्‍सेन ह्राङला छानरी, ओ, ङन्‍से मोइको फुल्‍ला प्रभु आबा। धन्‍यवाद, धन्‍यवाद फुल्‍ला प्रभु आबा ह्राङदा। प्रशंसा तगै, प्रशंसा तगै येशू आबा ह्राङदा। थुजेसे फुल्‍ला चु सेमहेन्‍सेन प्रभु आबा ह्राङदा। थुजेसे फुल्‍ला, य्‍हाङला परमेश्‍वरदा थुजेसे तगै। तिग्‍दा भिसम य्‍हाङला परमेश्‍वरसे ह्राङला गिकखेन झा ख्रीष्‍ट येशूदा य्‍हाङला लागिरी दोन्‍स्‍युजी। थेतबासेलमा परमेश्‍वरला वचन चुह्रङ् मुला कि, प्राङबो कमजोर, पाङ्‍गो कमजोरगदेसे ङा भङ्‍बा मुला भिसीमान, प्राङबोसे ङा फ्‍युक्‍पो मुला भिसीमान पाङ्‍गो भिसीमान पाङ्मुला। तिग्‍दा भिसम ख्रीष्‍ट येशूसे जुन गे लस्‍युजी य्‍हाङला लागिरी, थेतबासेलमा प्रभुदा सेमहेन्‍सेन थुजेसे फुल्‍गे। ओ, थुजेसे मुला प्रभु आबा ह्राङदा। थुजेसे फुल्‍गे चु सेमहेन्‍से थुजेसे य्‍हाङला परमेश्‍वरदा थुजेसे परमेश्‍वरसे दोन्‍जी येशू ख्रीष्‍ट ह्राङला गिक झा। थुजेसे फुल्‍गे चु सेमहेन्‍से थुजेसे परमेश्‍वर थुजेसे परमेश्‍वरसे दोन्‍जी येशू ख्रीष्‍ट ह्राङला गिक झा। पाङ्‍गो कमजोरसे ङा भङ्‍बा मुला। प्रभुसे ङा फ्‍युक्‍पो मुला। तिग्‍दा भिसम येशू ख्रीष्‍टसे जुन गे लजी। पाङ्‍गो, पाङ्‍गो, कमजोरसे ङा भङ्‍बा मुला। से नाप्‍युको मुला तिग्‍दा भिसम येशू ख्रीष्‍टसे जुन गे लजी य्‍हाङला लागिरी थुचेसे य्‍हाङला लागिरी थुचेसे। ओ परमेश्‍वर आबा, येशू, तिनी ह्राङदा साँच्‍चै थुचेसे फुल्‍ला चु धुइरी। तिग्‍दा भिसम ह्राङसे ह्राङला गिकखेन झा ख्रीष्‍ट येशूदा य्‍हाङला गुङरी साँच्‍चै नै य्‍हाङला पापला बोझदा पुइबाला लागिरी, थे पापला मूल्य चुकाप लबाला लागिरी, ङनी दुगुदा थे पापग्‍याम न्‍याय लसीमान प्रभु आबा, अनन्‍तताला थे जुनी, थार जुनी पिन्‍बाला लागिरी ह्राङ तिनी स्‍वर्गग्‍याम चु जम्‍बुलिङरी फेप्‍खबा हिन्‍ना। थेन्‍दा बेलाम प्रभु आबा, तिनी चु सेमहेन्‍सेन ह्राङदा प्रशंसा अनि मैगो फुल्‍ला। तिग्‍दा भिसम ह्राङ जेकेन शक्तिशाली परमेश्‍वर आबा हिन्‍ना। जुन खाइमैनोन ह्राङला थे माया चा खाइमै म्‍लेसी साम्‍सी साम्‍बारी आखम, म्‍लेसी मान म्‍हाबारी आखम। तर थे माया तिनी य्‍हाङसे याङ्बा मुला प्रभु आबा। थेन्‍दा बेलामा चु सेम ल्‍हानान ल्‍हानान ताङ्बा मुला। तिनी ह्राङथोरी सोसी चिबारी ङन्‍से आँट याङ्बा मुला। ह्राङथोरी सिसी सोसी चिबारी प्रभु आबा तिनी ङन्‍से छार कबुल याङ्बा मुला। थे कबुल ह्राङ येशू आबा हिन्‍ना। ह्राङला थे छोन्‍बो बचन तिनी ह्राङसे ङन्‍ना गुङरी ख्‍लासी युजी प्रभु आबा। साँच्‍चै नै ङनी चु जम्‍बुलिङरी सधैँभर ह्राङलान माया लबान, ह्राङदा माया लबान, ह्राङला सेवा लबान, ह्राङदा छाड्डी प्रशंसा लबान ङनी सोसी चिला प्रभु आबा। थेन्‍दा बेलामा चु धिनरी, चु म्‍हुन ह्राङसे दोन्‍बा मुला। चु म्‍हुनरी प्रभु जति पनि ह्राङला झाझामे दुगु मुला, चुरी य्‍हाङनी जोड तसीमान प्रभु ह्राङला आराधना लबा मुला। जम्‍मान भन्‍दा तोर ह्राङ थीगो। चु ङन्‍ना सेमहेन्‍से फुल्‍बा आराधनादा ह्राङसे ग्रहण लसीगो। ङन्‍से फुल्‍बा चु आराधनाग्‍याम ह्राङला छान्‍दा तोर तगै। तिग्‍दा भिसम ह्राङला छान स्‍वर्गदेन चु जम्‍बुलिङ भन्‍दानोन तोर मुला प्रभु आबा। साँच्‍चै नै थेन्‍दा बेलामा प्रभु आबा ह्राङदा सदन सदन मैगो तगै। तिग्‍दा भिसम य्‍हाङला परमेश्‍वर तिला ओच्‍छे तिनी ओच्‍छे न्‍हङगर जैलेन जैलेन दान लागिरी गिकखेन परमेश्‍वर तबा मुला। खाइमैनोन चेन्‍ज आतबा, परिवर्तन आतबा परमेश्‍वर हिन्‍ना। य्‍हाङ चा जैलेन परिवर्तन तला, य्‍हाङ जैलेन चेन्‍ज तला, तर य्‍हाङला परमेश्‍वर गिकखेन हिन्‍ना। खाइमैनोन परमेश्‍वर परिवर्तन आत। गिकखेन परमेश्‍वर सदन सधैँभरि एकै समान तबा परमेश्‍वरदा य्‍हाङसे मैगो फुल्‍गे। तिग्‍दा भिसम प्रभु आबा, ह्राङ प्रभु, जुन पहिलानोन मुबा, दान्‍देनोन मुला, लिच्‍छानोन ह्राङ दोबारी प्रभु खाला प्रभु आबा। थेन्‍दा बेलामा ह्राङदा चु सेमहेन्‍सेन प्रशंसा मैगो फुल्‍ला जीवित येशूला छानरी। आमेन। हालेलुया। परमेश्‍वर आबादा ल्‍हानान ल्‍हानान थुचेसे तगै। य्‍हाङसे आशा लबा मुला, य्‍हाङनी जम्‍मान दुगु साँच्‍चै नै आशिषित तबा मुला। हालेलुया। तिनी चुरी जम्‍मान दुगुदा फेरि पनि सेमहेन्‍सेन स्वागत मुला। अनलाइनरी, जुमरी जति पनि फेप्‍खबान मुला, परमेश्‍वरसे ह्राङदा माया लबा मुला, परमेश्‍वरसे ह्राङदा वास्‍ता लबा मुला, परमेश्‍वरसे ह्राङनी जम्‍मान दुगुदा ल्‍हानान मोलम दोन्‍छुगै। चु ङरी य्‍हाङनी परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन ङ्‌यान्‍बाला लागिरी य्‍हाङ तयारी तसी जिन्‍बा मुला। अनि य्‍हाङला वचनला लागिरी य्‍हाङला तिनीला वक्ता तयारी तसी जिन्‍बा मुला, य्‍हाङला पास्‍टर मदन आबा। साँच्‍चै नै चु वचनला लागिरी य्‍हाङ प्रार्थना लइ, अनि वचनला लागिरी प्रार्थना ङाइ य्‍हाङला आङिदा ङाइ धोन्‍ना, वचनला लागिरी प्रार्थना आङिसे लस्‍युगो। य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी प्रार्थना लइ। लास्‍सो जम्‍मानदा फ्‍याफुल्‍ला। धन्‍यवाद परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा धन्‍यवाद प्रभु, ह्राङदा महिमा प्रभु, ह्राङ परमेश्‍वरदा प्रशंसा फुल्‍ला प्रभु, सतला दिन ह्राङनोन लसी प्रभु, तिनीनोन प्रभु, ङनी ह्राङला ङामरी खमुला प्रभु, ह्राङला खुरी खमुला परमेश्‍वर, ङन्‍दा प्रभु ह्राङसे प्रभु, अनि हप्ता नङरी दोना प्रभु ह्राङसे ङन्‍दा ह्रो लइ स्‍युजी। प्रभु ह्राङदा धन्‍यवाद, तिनीनोन प्रभु, ह्राङ परमेश्‍वरदा महिमा अनि प्रशंसा फुल्‍बारी प्रभु ङनी चु ग्‍लारी प्रभु ङनी पोप तसी सिन्‍बा मुला प्रभु, ह्राङदा धन्‍यवाद प्रभु। चु धुइरी ङनी प्रार्थना लला परमेश्‍वर आबा। हो प्रभु, चु तामाङ संगति ह्राङला छ्‌यारी थान्‍ना परमेश्‍वर, तिनीला चु वचन प्रभु ङन्‍ना गुङरी प्रभु, अनि ह्राङला प्रभु जासी जा प्रभु, ङन्‍ना गुङरी प्रभु, अनि छोन्‍बो वचन बसी जोन्‍गब स्‍युबा मुला प्रभु। ह्राङ परमेश्‍वरसे ह्रो लइ स्‍युगो प्रभु, ह्राङला कोल्‍दा प्रभु, तोःबा ज्ञान बुद्धि दोन्‍गो परमेश्‍वर आबा, अनि प्रभु देश विदेशग्‍याम चा प्रभु, अनि प्रभु ह्राङला वचन प्रभु सानभर चा प्रभु तयार तसी युबा जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले नाना आङादा प्रभु, ह्राङ परमेश्‍वरसे ह्रो लइ स्‍युबा प्रार्थना लला प्रभु। तिनीला जो वचन प्रभु सान्‍ना सान्‍नान प्रभु, जम्‍मा म्‍हिगदेला प्रभु सेमगदे परिवर्तन तबारी प्रभु ह्राङसे ह्रो लैस्‍युगो भिसी प्रार्थना लला परमेश्‍वर। धन्‍यवाद मुला परमेश्‍वर, चु बहु प्रभु वचनना समयगदेदा ह्राङ परमेश्‍वरला छ्‌यारी थान्‍ना प्रभु। ङनी ज्‍यना लसी प्रभु वचनगदे ङ्‌यान्‍बारी प्रभु, ङनी प्रभु वचन ङ्‌यान्‍सी मान प्रभु खेर बुइबारी आहिन परमेश्‍वर। ङन्‍ना सेमरी थान्‍बारी प्रभु, सेमरी थान्‍सी मान परमेश्‍वर आबा ङन्‍से प्रभु। हो प्रभु, जम्‍मान म्‍हिगदेला गुङरी चा प्रभु थे वचनगदे प्रभु प्रचार लबारी ङन भेनन्‍दा प्रभु ह्राङसे ह्रो लसी प्रार्थना लला प्रभु। धन्‍यवाद मुला परमेश्‍वर आबा, धन्‍यवाद परमेश्‍वर। हो प्रभु, ङनी भेनन्‍दा ह्राङसे ह्रो लैस्‍युगो प्रभु। ङनी प्रभु वचन ङ्‌यान्‍बारी प्रभु ङनी तयार तैजिन मुला परमेश्‍वर। ङनी भेनन्‍दा प्रभु सेमला म्रापगदे ठ्वाङ्सी पिन्‍गो प्रभु। ङन्‍ना सेमला प्रभु, हो प्रभु, मीगदे ठ्वाङ्सी पिन्‍गो भिसी ङाइ प्रार्थना लला परमेश्‍वर। आबा ह्राङदा धन्‍यवाद परमेश्‍वर। जो वचनना समय प्रभु ह्राङ परमेश्‍वरसे ह्रो लैस्‍युगो प्रभु, ह्राङला कोल्‍दा प्रभु जादा प्रभु ह्राङ परमेश्‍वरसे लोप्‍सी स्‍युगो भिसी प्रार्थना लला परमेश्‍वर। धन्‍यवाद मुला परमेश्‍वर आबा। तिनीला जो वचनना समय प्रभु सुरु यान्ते अन्तिम दोनाला समयगदे ह्राङला छ्‌यारी थान्‍ना प्रभु, ह्राङसेन ह्रो लैस्‍युगो भिसी प्रार्थना लला। धन्‍यवाद मुला परमेश्‍वर आबा। जो जम्‍मान जो संगतिदा प्रभु जो वचनना समयगदेदा ह्राङ परमेश्‍वरलान छ्‌यारी थान्‍बान मोलम ह्रीला येशू प्रभुला छानरी। आमेन। आमेन। आगे तला, थुजेछे तगै। फेको य्‍हाङनी चु दुइरी वचनना सेवा य्‍हाङनी चु सुरु तैजिन मुला, चु वचनना भाग गै य्‍हाङला पास्टर मदन आत्ता दोन्‍ना। लक्सो दोसीनोन। फ्याफुल्ला जम्‍मादा येशूला छानरी। जय मसीहा। जय मसीहा। निबा दिनरी ह्राङ लसी दोसीनोन तिनीला य्‍हाङला चु तामाङ जुम सेवारी ह्राङनी भेनादान ढेन मुला, स्वागत मुला। फेप्का स्युगो, य्‍हाङ जम्‍मान तयार तैजिन मुला। चु दुइरी परमेश्वरला छोन्बो बचनग्याम ह्राङनीला गुङरी ङाइ तिगै मोलम पाङ्बा मौका परमेश्वर तिनी दोन्‍नु मुला। साँच्‍चिन य्‍हाङला चु तामाङ जुम सेवा, चु अनलाइन सेवा, साँच्‍चिन जम्‍मान जम्‍बुलिङ नाङ ठामसी चिबा जम्‍मान तामाङ अनि ज्‍योज्‍यो आले नाना आङाला लागिरी, अनि बेनन तामाङ जाति य्‍हुलबागदे चा येशूरी सोतोःबा लागिरी य्‍हाङसे चु तयार लबा मुला। अनि ह्राङनीला गुङरी ङाइ परमेश्‍वरला तिगै छोन्‍बो बचनग्‍याम तिगै ताम पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी। निबा हप्तारी य्‍हाङसे सान्‍मुबा य्‍हाङला जीवन, य्‍हाङला ल्‍हुइ चा परमेश्‍वरला आत्‍मासे है, परमेश्‍वरला शक्तिशाली पवित्र आत्‍माला भरपुरी, आत्‍मासे ब्‍लिङ्‌तोःबा, ज्ञानना, बुद्धिला आत्‍मा, ज्ञानना आत्‍मा, सल्‍लाहकारला आत्‍मा, भयला आत्‍मा, परमेश्‍वरदेन लोङ्‌बा आत्‍मा, है, परमेश्‍वर म्राङ्सी परमेश्‍वरदा तेन्‍बा आत्‍मा, जुन सातवटा आत्‍माला बारेरी य्‍हाङला सिक्किमग्‍यामसे य्‍हाङला अनि पास्टर सिल्वानास तामाङसे सुङ्स्‍यु मो भिसम, तिनीनोन ङाइ ह्राङनीला गुङरी है, परमेश्‍वरला गे लबा म्‍हिगदे, परमेश्‍वररी विश्‍वास लबा म्‍हिगदे चा ला गुङरी ततोःबा गुणना बारेरी ङाइ पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी तिनी। है, य्‍हाङ परमेश्‍वर प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे विश्‍वास लबागदे, अनि येशूला गे लबा, है, ल्‍हानान म्‍हिगदेसे ङाचा सेवक हिन्‍ना, ङाचा प्रभुला सेवा लबा म्‍हि, ङाला गेनोन सेवकाई भिमुला, है, प्रचार लबा प्रचारकगदे, बचन लोप्‍बा म्‍हिगदे, परमेश्‍वरला गे लबा म्‍हिगदे, य्‍हाङला जीवनरी ततोःबा गुणना बारेरी ङाइ ह्राङनीला गुङरी पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी तिनी। थेतबालमा तिनी परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचन प्रेरितला किताब 6 अध्यायला 1 रन्‍जी 5 पदग्‍याम ङाइ ह्राङनीला गुङरी तिगै परमेश्‍वरला बचनना मोलम ङाइ थाइ म्‍हन्‍जी। य्‍हाङला बचनलाइ प्रार्थना तैजिन मुला। चु दुइरी नेपाली बचनग्‍यामसेन ङाइ पढ लला, मुबाम ङादेन छ्‌याम तामाङ मुला, तैपनि तिनी नेपालीग्‍यामसेन ङाइ पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी। हालेलुया। ह्राङनी सान्‍स्‍युबान मुला, ङाला आवाज सोर्दा थेस्‍यु मुला। आमेन। एकदम। है। चुरी य्‍हाङसे च्‍याला। हुन्छ, परमेश्वरको जिउँदो वचन प्रेरितको पुस्तक 6 अध्यायबाट म आज बोल्न गइरहेको छु। 6 को 1 देखि 5 पद म पढ्न चाहन्छु। अथवा 4 पदसम्म हामी पढ्नेछौँ। ती दिनमा जब चेलाहरूको संख्या बढ्दै गएको थियो, तब हिब्रूहरूका विरुद्धमा ग्रीक यहूदीहरूले गनगन गरे। किनभने दैनिक खाद्य वितरणमा तिनीहरूका विधवाहरूले चाहिँदो भोजन पाउँदैन थिए। तब 12ले चेलाहरूको समूहलाई बोलाएर, येशू ख्रीष्टको 12 जना चेलाहरूले अर्को चेलाहरूलाई बोलाएर, परमेश्वरको वचन प्रचार गर्न छोडेर खुवाउने पिउने सेवा गर्न हामीलाई उचित लाग्दैन। यसकारण भाइ हो, तिमीहरू मध्येबाट पवित्र आत्मा र बुद्धिले भरिएका र सबैबाट आदर पाएका सातजना मानिसहरू छान, जसलाई हामी यस काममा नियुक्त गरौँ, तर हामी चाहिँ प्रार्थना र वचनको सेवकाई सम्पूर्ण समय दिनेछौँ। हालेलुया। परमेश्वरको वचन पढाइ र सुनाइमा हामीलाई आशीर्वाद दिनुभएको होस्। परमेश्वरला वचन य्‍हाङसे सान्जी अनि चुग्याम च्याजी। ह्राङनीदेन छ्‌याम बाइबल मुल्दाला, ह्राङनीदेन छ्‌याम परमेश्वरला वचन मुला। कति आरेबागदे, विशेष दादी चुरी युट्युबदेन छ्‌याम फेसबुक पेजग्यामसे अनलाइन च्यास्युबा जति पनि येशू ख्रीष्ट विश्वास लस्युबा अनि येशू ख्रीष्टला बारेरी ङोआसेबा ह्रोगदे ज्‍योज्‍यो आले नाना आङासिन सिस्युबान मुला भिसम तिनी परमेश्वरला वचन साँच्‍चिन येशू ख्रीष्‍ट विश्‍वास लबा तिग हिन्‍ना, र यी ख्रीष्‍टरी विश्‍वास लबागदेला संगति भिबा तिग हिन्‍ना भिबा ताम ह्राङसे घोबान मुला, ह्राङनीसे ज्‍यना लसी सान्‍स्‍युगो भिबा ङाला बिन्‍ती मुला, ङाला अनुरोध मुला। है, ख्रीष्‍टियन धर्म आहिन, येशूरी विश्‍वासले चा थार्बादेन जुनी याङ्बा ताम हिन्‍ना। थेला बारेरी ङा तिनी ह्राङनीला गुङरी, है, थेरी येशूरी विश्‍वास लबागदेला जीवनरी, येशू ख्रीष्‍ट तेन्‍बागदेला जीवनरी ततोःबा चु तत्त्व, अर्थात् गुण बारेरी ङाइ ह्राङनीदा पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी। विशेष है चु खण्डरी चुरी प्रभु परमेश्‍वरला चेलागदे है प्रेरितला किताब अथवा येशू ख्रीष्‍टला मूल चेलागदेला गे भिबा किताबला 6 अध्यायला 1 हेन्‍से 4 पदरी च्याजी भिसम, जब प्रभु येशू ख्रीष्‍ट जम्‍बुलिङरी फेप्‍खसी चेलागदे निर्माण लजी, सुसमाचार प्रचार लजी, सेवाला दौडान है, शारीरिक सेवकाईला दौडान जिन्‍ना लसी जब येशू ख्रीष्‍ट स्‍वर्गरी फेप्‍जी, परमेश्‍वरला पवित्र आत्‍मा थेन्‍दो गरी पुइकार भिसी लबा प्रतिज्ञा पूरा तसी थेन्‍ना जीवनरी पवित्र आत्‍मा फेप्‍खजी। जब पवित्र आत्‍मा फेप्‍खमेन्‍से परमेश्‍वरला आत्‍मासे लोप्‍बा अनुसारला गेगदे येशू ख्रीष्‍टला प्रेरित अथवा मूल चेलागदेसे अचम्‍मदेन उदेकला गे लबान, शक्तिशाली सेवकाईगदे लबान निजी। अनि थेन्‍ना गुङरी चा परमेश्‍वरला आत्‍मासे दिन दिनरी येशू ख्रीष्‍टरी विश्‍वास लबा म्‍हिगदे चा बढब तबान निजी। चु दोनारी च्‍याजी भिसम थेन्‍ना विश्‍वास लबा म्‍हिगदे, येशूदा तेन्‍बा म्‍हिगदे चा लगभग 5000 भन्दा बढी म्‍हिगदे विश्‍वास थेःजी जिन्‍बा तामगदे य्‍हाङ स्‍याप्‍ला, सिगो। अनि थे तबान निमा थेन्‍ना गुङरी चा चबा थुङ्बा लागिरी गनगन तजी। है, गाते ग्रीकगदे, गाते हिब्रू, यहूदीगदे, है, थेनीगदेला गुङरी मुबा ते आमागदे, है, नानागदेला गुङरी चा एकदम चबा थुङ्बा लागिरी ल्‍हाना आस्‍याप्‍बा, ङन्‍दा चा च्‍याङ्बा जे तजी, ङन्‍दा जजाकी जे तजी भिसी थेन्‍ना गुङरी गनगन तबा चुजी। अनि चु तामगदे म्राङ्बा साठी चुरी प्रेरितगदेसे पत्रुस, यूहन्‍ना, याकूबगदेसे तिग म्राङ्जी भिसम, ङनी चा परमेश्‍वरला वचन प्रचार लबादेन प्रार्थना लबा गे हिन्‍ना। चु चबा सोबा, कान सोबा, गेङ ख्राङ्बा, स्‍या दाइबा, नागा साइबा, चुह्रङ्बा गे लबा ङन्‍ना वरदान, ङनी चु गे लसी चा ङन्‍से आत तारेम। ङन्‍ना गे चा परमेश्‍वरला वचन थेःना लबा, रोगीगदेदा प्रार्थना लबा, येशूला राज्‍यला बारेरी पाङ्बा गे हिन्‍ना। थेतबासेलमा ज्‍योज्‍यो आलेगदे, य्‍हाङला गुङरी अर्गु सातजना म्‍हि धम्‍गो। थे चा सोल्‍बा छ्‌योइबा स्‍होबा लागिरी। अनि थे सातजना गोर च्‍युइ, के अरे, गोर निस म्‍हि चा म्‍हेन्‍दो निस म्‍हि चा खाह्रङ्बा दोबा भिमा बाली चुरी य्‍हाङसे म्राङ्ला। परमेश्‍वरला आत्‍मासे प्‍लिङ्बा म्‍हि। अनि 3 पदरी च्‍याखम्‍ला। परमेश्‍वरला आत्‍मासे प्‍लिङ्बा म्‍हि, अर्गु चा बुद्धिसे प्‍लिङ्बा म्‍हि। अनि तेस्रोरी चा मुला जम्‍मान म्‍हिग्‍यामसे मान याङ्बा म्‍हि, सम्‍मान आदर लबा म्‍हि। अनि चौथोरी चा विश्‍वाससे प्‍लिङ्बा म्‍हि। चु चारवटा गुणसे प्‍लिङ्बा म्‍हिगदे तोःमुन चुरी। अनि विशेष लसी चु चा थेरी मुबा विश्‍वासीगदेदा कान स्‍होसी पिन्‍बा, चबा थुङ्बाला व्यवस्था लबा, गेङ ख्राङ्सी पिन्‍बा, है, कहिले कहिले चारा, है, बट्टाई चारागदे साइसी स्‍यागदे दाइसी पिन्‍बा, चुह्रङ्बा म्‍हिगदे लबाला लागिरी। थे सातजना म्‍हेन्‍दो निस म्‍हि चा खाह्रङ्बा धम्‍तोःजी भिमल बाली। जम्‍मान भन्‍दा ङाच्‍छा पवित्र आत्‍मासे प्‍लिङ्बा, दोस्रोरी बुद्धिसे प्‍लिङ्बा, अनि तेस्रोरी चा जम्‍मान म्‍हिगदेग्‍याम मान याङ्बा, अनि चौथो ब्‍लि चा, गोर ब्‍लि चा ताम चा तिग हिन्‍ना भिसम बुद्धिसे प्‍लिङ्बा। हालेलुया। चु चारवटासे प्‍लिङ्बा। चु चा शारीरिक भोजन लागिरी, थेन्‍ना ल्‍हुइदा म्रेन्‍ना लबा लागिरी, ल्‍हुइ सोबाला लागिरी, अनि चबा थुङ्बा ढिक्‍ना लबा लागिरी, चबा थुङ्बा दाइबा, है, दाते बिनोन दोबा, दाते चा जम्‍मा सिगो मुला कुक, है, दाइबा मिन्‍मा लबा म्‍हि, भान्‍से, कान सोबा म्‍हि मेले, है, चुह्रङ्बा आत्‍मासे प्‍लिङ्बा म्‍हिगदे तोःमुबा। तिनी य्‍हाङसे चुरी तिग गोतोःजी भिमल बाली। चु वचनग्‍यामसे य्‍हाङसे बुझ्‍दितोःबा गोतोःबा चा ताम तिग हिन्‍ना भिसम, तिनी य्‍हाङ परमेश्‍वरला जम्‍मान म्‍हिसे पाङ्ला, ङा चा सेवा लबा म्‍हिगदे, है, ङा चा बाइबल कलेजग्‍याम पढब लस्‍याबा, चुदे ट्रेनिङ किन्‍बा, तालिम किन्‍बा म्‍हिगदे हिन्‍ना। अनि तपाईँको काम के हो? म चाहिँ सेवाको, हजुर, सेवा गर्छु म त। सेवा भिबारी पाङ्बारी सजिलो मुला, तर सेवक दोसी भ्रबारी सोबारी चा गाह्रो मुला। है, विशेष लसी चु चबा थुङ्बा ढिक्‍ना लबा म्‍हिला जीवनरी सुद्धा चु चारवटा तामसे प्‍लिङ्‌तोःबा, है, पवित्र आत्‍मासे प्‍लिङ्‌तोःबा, बुद्धिला आत्‍मासे प्‍लिङ्‌तोःबा, अनि जम्‍मानग्‍यामसे मान याङ्बा, इज्‍जत याङ्बा म्‍हि ततोःबा, अर्गु चा विश्‍वाससे प्‍लिङ्‌तोःबा, विश्‍वासले भरिपूर्ण भएका मानिसहरू चाहिन्थ्यो। आज परमेश्‍वरको जिउँदो वचनहरू प्रचार गर्ने, जिउँदो वचनहरू सिक्न र सिकाउने व्यक्तिहरूको जीवनमा यो चाहिएको छ। है, तिनी य्‍हाङला गुङरी परमेश्‍वरला वचन ख्‍वाबा म्‍हिगदे, परमेश्‍वरला वचन चा म्‍हिदा, वचनसे आत्‍मादा सोना लबा म्‍हिगदेला जीवनरी ततोःबा, येशू ख्रीष्‍टरी विश्‍वास लबागदेला जीवनरी ततोःबा गुण चा चु हिन्‍ना सिगो। जब परमेश्‍वरला आत्‍मासे य्‍हाङदा प्‍लिङ्ला, जब परमेश्‍वरला आत्‍मादेन बुद्धिला ज्ञानसे प्‍लिङ्ला, थेरी अचम्‍मदेन उदेकला गेगा तला। तिनी चु ज्ञानसे, चु बुद्धिसे आतमा लमा, तिनी चु गनगन लबासे लमा य्‍हाङला गुङरी, है, य्‍हाङसे ल्‍हानान दुःख नातोःबा, परमेश्‍वरला उपस्थितिग्‍याम थारेङ ततोःबा तामगदे य्‍हाङसे म्राङ्सी चिबान मुला सिगो। थे कारण लमा तिनी य्‍हाङला सेवकाई, य्‍हाङला परमेश्‍वरला गे लबा म्‍हिगदे, परमेश्‍वरला जनगदे पवित्र आत्‍मासे प्‍लिङ्बारी जरुर मुला, परमेश्‍वरला ज्ञानसे प्‍लिङ्बारी जरुर मुला, जम्‍मानग्‍यामसे आदर सम्‍मान याङ्बारी जरुर मुला, अनि विश्‍वाससे पूरा प्‍लिङ्बारी जरुर एकदम प्‍लिङ्तोःबा तामगदे मुला। थे कारण लमा तिनी य्‍हाङसे गोतोःबा ताम चा तिग हिन्‍ना भिसम, तिनी ङा चु वचनग्‍यामसे पाङ्बारी छेबा, चु वचनसे भिबारी छेबा ताम चा, ङाइ गोबा ताम चा तिग हिन्‍ना भिसम, य्‍हाङ परमेश्‍वरला सेवकगदे, परमेश्‍वरला गे लबा म्‍हिगदे, परमेश्‍वरला प्रचार लबा म्‍हिगदे, साँचो परमेश्‍वर विश्‍वास लबागदे, प्रत्येक म्‍हि चा है येशू ख्रीष्‍टला गे लबा म्‍हिगदे हिन्‍ना। जुन जुन म्‍हिसे येशू ख्रीष्‍टन थार्बा पिन्‍बा ग्‍ले भिसी सुङसे विश्‍वास लला, सेमहेन्‍से ग्रहण लला, थे म्‍हिगदेला जीवनरी ततोःबा गुण चा चु हिन्‍ना। हालेलुया। तिनी य्‍हाङला जीवनरी, य्‍हाङला परिवाररी, ङाला है व्यक्तिगत जीवनरी परमेश्‍वरला आत्‍मासे प्‍लिङ्जी कि आप्‍लिङ्जी, परमेश्‍वरला आत्‍मा ङादेन मुला कि आरे भिबा ताम य्‍हाङ ह्राङ ह्राङसे गोबारी तिनी य्‍हाङसे सेतोःमुला है। जब थे सेला, जब थे ताम गोला, थे जब आत्‍मासे प्‍लिङ्ला, जब बुद्धिसे प्‍लिङ्ला, जम्‍मानग्‍यामसे आदर लबा म्‍हि तला, जब विश्‍वाससे प्‍लिङ्ला नि, थेरी गनगन सुरुवात आत, गनगन गाजा म्‍हासी निला। हालेलुया। अनि ङा ग्रेन थे ग्रेन है, ङाइ लबा ठिक मुला, ङाला ताम चा ठिक हिन्‍ना, थेह्रङ्बा घमण्‍ड, थेह्रङ्बा तामगदे आहा। चु ज्ञानसे, चु चारवटा तत्त्वसे, गुणसे प्‍लिङ्बा म्‍हिगदेला जीवन चा चु तामगदे आहा सिगो। थे कारण लमा तिनी नेपालला ख्रीष्‍टियन समाजरी च्‍याजी भिसम, इसाई समाज न्‍हङरी च्‍याजी भिसम, चु तामगा चा कमजोर मुला। चु तामगा चा य्‍हाङला जीवनरी, य्‍हाङला ल्‍हुइरी आरेबा मुला। थेतबासेलमा तिनी य्‍हाङसे गोइ, य्‍हाङसे प्रार्थना लइ, ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, य्‍हाङला जातिगदे ख्रीष्‍ट येशूरी गिदा दोला, अनि जम्‍मानदा पवित्र आत्‍माइ प्‍लिङ्‌तोःला, बुद्धिला आत्‍माइ प्‍लिङ्‌तोःला, जम्‍मानसे मान याङ्बा म्‍हि य्‍हाङ ततोःला, अनि विश्‍वाससे य्‍हाङ प्‍लिङ्‌तोःला। चु तामला लागिरी य्‍हाङ प्रार्थना लइ, चु तामला लागिरी य्‍हाङ जोड पिन्‍गे। तिनी चु तामाङ सेवा सुरु तबाला उद्देश्यदेन लक्ष्य चुनोन हिन्‍ना, जम्‍बुलिङ न्‍हङ ठाम ठामसे चिबा जम्‍मान तामाङगदे बेनन ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा सोतोःला, जम्‍मासे चु परमेश्‍वरला आत्‍माला ह्रो याङ्तोःला, आत्‍माला शक्ति याङ्तोःला भिबाला लागिरी चु य्‍हाङसे सुरु लबा मुला। आमेन। थेतबासेलमा चुदे य्‍हाङला जीवनरी चु तामगदे, चु गुणगदे जब तला भिसम य्‍हाङसे लबा है, तामगदे चा एकदम शक्तिशाली तला। य्‍हाङला सेवकाई चा फस्‍टब तबान निला। य्‍हाङला सेवकाई चा एकदम शक्तिशाली तबान निला। आमेन। आमेन। य्‍हाङसे घोतोःबा चा ताम चु हिन्‍ना ज्‍योज्‍यो आले। य्‍हाङसे घोतोःबा चा ताम चा चु हिन्‍ना कि येशू ख्रीष्‍ट विश्‍वास लबागदेला जीवनले चा परिपूर्ण चा परमेश्‍वरला आत्‍मासे प्‍लिङ्‌तोःला, अनि बुद्धिला आत्‍मा बुद्धिसे प्‍लिङ्‌तोःला, अनि अर्को म्‍हिगदेसेन आदर याङ्बा म्‍हि य्‍हाङ ततोःला। आमेन। अनि अर्को चा जम्‍मान विश्‍वाससे पूर्ण तबा म्‍हि ततोःला। हालेलुया। तिनी विशेषले चु नेपाल य्‍हुल्‍सारी चु गुणसे प्‍लिङ्बा म्‍हिगदे परमेश्‍वरसे माइबान मुला। हालेलुया। परमेश्‍वरला आत्‍मासे प्‍लिङ्बा म्‍हिगदे परमेश्‍वरसे माइबान मुला तिनी। है, गिसे अर्गुदा डाह लबा, घृणा लबा, हेला लबा, ह्राङला विचारदेन आढिक्‍सारी अर्गुदा जुट्टो सिजी भिसी पाङ्सीन ग्‍लाबा, है, ह्राङला जीवन हालङ मुला, अर्गुला न्‍याय लसीन ग्‍लाबा, येशू दोबा म्‍हिगदे ल्‍हामन, ल्‍हामन, ल्‍हामन चुरी तबान मुला। थेदा कारण लबा तिनी, है, दाते चु नेपाल य्‍हुल्‍सारी तिनी न्‍हङगरदा चु चुनाव तसी दाते भोट ज्‍याबान मुला, है। दान्‍दे त नेपाली क्रिस्चियन पार्टीगदे चारवटा क्रिस्चियन पार्टीगदे दर्ता तमुला, तर प्रत्यक्ष रेसी एकजना एक सिट सुद्धा भबा चुरी सम्भावकगदे आरे। तिग्‍दा बेमल बाली जम्‍मान ङादा था मुला, ङादा से मुला, है। पुरान, है। नाम्‍सा नाम्‍सा निसी, नाम्‍सा नाम्‍सारी परमेश्‍वरला माया, परमेश्‍वरला प्रेम उन्‍सी, है, शक्तिशाली गेगदे उन्‍सी, परमेश्‍वरला विश्‍वासरी भ्रसी रेसगा एकदम सफल तसे, है। ह्राङ ह्राङ जे खेन, ङा जे खेन ठिक मुला, ङाइ लबा जे ठिक मुला, अर्गुइ लबा बेठिक मुला, भिबा तामगदे जब म्‍हिला सेमरी हार्जिनी, तब य्‍हाङला सेवकाई, य्‍हाङला राजनीति, य्‍हाङला गेदङ चा सफल तसेला आरे। जम्‍मान भन्‍दा चु जम्‍बुलिङरी मुबा जम्‍मान म्‍हिला एकदम हितकारी, जम्‍मान म्‍हिदा एकदम परमेश्‍वरसे माया लला नि। हो, परमेश्‍वरला ह्रङ्‌बा सेम दोसी जब य्‍हाङसे राजनीति लला अथवा सेवकाई लला नि, थेरी चा शक्तिशाली गे तला। हालेलुया। लमा अनि परमेश्‍वरला वचन य्‍हाङसे म्राङ्ला, जब चु गुणगदे य्‍हाङदा आरेन भिसम, चु गुणदेन चु बुद्धिदेन चु ज्ञान चा परमेश्‍वरला शक्तिशाली वचनग्‍याम, परमेश्‍वरग्‍याम य्‍हाङसे याङ्सेला मुला। तिनी ल्‍हानान नेपालला चु गोबा सेबा खाइबा है, दारेम क्रिस्चियन गुङनी चा राजनीति लिड लतोःला, ङा चा चुह्रङ्बा ततोःला भिबा म्‍हिगदेला लागिरी चा चु बुद्धिला ल्‍हानान खाँचो मुला है। चुह्रङ्बा ज्ञान, चुह्रङ्बा बुद्धि, चुह्रङ्बा सेम, चुह्रङ्बा शक्ति चा परमेश्‍वरला वचनग्‍यामसे जे केन हाला। हितोपदेश किताब 1ला 10 पदरी य्‍हाङसे च्‍याजी भिसम, य्‍हाङ थेनोन म्राङ्ला, के अरे, 1ला 9 पदरी च्‍याजी भिसम, परमेश्‍वरदेन छ्‌याम लोङ्बा तामनोन य्‍हाङला बुद्धिला सुरुवात हिन्‍ना है। 10 अध्यायला 9री च्‍याजी भिसम, के अरे, 9 अध्यायला 10 पदरी च्‍याजी भिसम, थेरी पाङ्‌मुला कि परमेश्‍वरदेन छ्‌याम लोङ्बा चा ज्ञानना सुरुवातदेन बुद्धिला सुरुवात भि पाङ्‌मुला। तिनी य्‍हाङ परमेश्‍वरदेन छ्‌याम है, सेम गिक तबारी अनि परमेश्‍वरला थे बुद्धि याङ्बारी, थे बुद्धि अन्‍सार भ्रबारी य्‍हाङ साँच्‍चिन परमेश्‍वरदेन छ्‌याम ह्रीतोःबा मुला। हालेलुया। चु आत्‍मासे प्‍लिङ्बारी, चु ज्ञानसे प्‍लिङ्बा लागिरी, चु प्‍लिङ्सी प्रभुला सेवा लबा लागिरी, परमेश्‍वरला अचम्‍मदेन उदेकला गे लबा लागिरी चा य्‍हाङ परमेश्‍वरदेन छ्‌याम य्‍हाङसे ज्ञानदेन बुद्धि ह्रीतोःला। हालेलुया। अनि याकूब 1ला 5 पदरी च्‍याजी भिसम, खालैदेन ज्ञान बुद्धिला कमी कमजोर मुजी भिसम, आछेर्न पिन्‍बा परमप्रभुदेन छ्‌याम ह्रीगो, थेसे याङ्ला भिमुला। हालेलुया। तिनी परमेश्‍वरदेन छ्‌याम थे शक्तिशाली ज्ञान बुद्धि ह्रीबाला सट्टा य्‍हाङसे चा है, खैदेन जैलेन डातोःबा, शक्ति याङ्तोःबा, वरदान याङ्तोःबा, आत्‍मासे प्‍लिङ्तोःबा ताम जे खेन य्‍हाङसे माइबान मुला। सिगो। अर्को ताम चा, ङादा जम्‍मान था मुला। ङा हलङला ज्ञानना कमजोर हिन्‍ना। ङादा जम्‍मान था मुला। म सिकाउन चाहन्छु मात्रै है। म पनि सिक्न चाहन्छु भिबा म्‍हि चा कम मुला दाते य्‍हाङला य्‍हुल्‍सारी च्‍याजी भिसम। तर परमेश्‍वरला वचन चा पाङ्‌मुला, बुद्धिला कमजोर मुगासे ङादेन छ्‌याम ह्रीगो, ङाइ एदा पिन्‍ना। ङाइ एदा बुद्धि लोप्‍ला है। आछेर्ना तोन्‍बा परमेश्‍वरदेन छ्‌याम य्‍हाङसे ह्रीतोःबा मुला। थे बुद्धिला आत्‍मासे प्‍लिङ्बा लागिरी, थे ज्ञानना आत्‍मासे प्‍लिङ्बा लागिरी, अनि पवित्र आत्‍मासे भरिपूर्ण प्‍लिङ्बा लागिरी, विश्‍वाससे प्‍लिङ्बा लागिरी य्‍हाङ येशूदेन छ्‌याम गिक तसी ह्रीतोःबा मुला। हालेलुया। जब येशूदेन छ्‌याम य्‍हाङ गिक तसी ह्रीला, जब येशूदेन छ्‌याम य्‍हाङ तयार तबारी चुला, अनि येशूदेन छ्‌याम छ्‌याम भ्रबारी चुला, तब चु चारवटा गुणसे चु आत्‍मासे य्‍हाङदा प्‍लिङ्ला, अनि य्‍हाङला सेवकाई फस्‍टब तबान निला। हालेलुया। दारेम य्‍हाङ चु तामाङ जुम सेवाग्‍याम जति य्‍हाङला सेवा लबान मुला, य्‍हाङ जम्‍मासे चु तामदा घोइ, य्‍हाङसे चु ताम सेना लइ, थेःना लइ, घोना लइ कि प्रभु येशू ख्रीष्‍ट विश्‍वास लबागदे चा य्‍हाङ गिसे अर्गुदा आदर लबान, सम्‍मान लबान य्‍हाङला सेवकाई चा ङाच्‍छा बढब लइ। अनि य्‍हाङला तामाङ य्‍हुलबागदे है, जम्‍बुलिङरी कोल्‍सी चिबा य्‍हुलबागदेदा साँच्‍चोन थार्बा पिन्‍बा ग्‍ले चा येशून हिन्‍ना भिसी य्‍हाङ घोना लइ, य्‍हाङसे थेःना लइ, य्‍हाङसे सेना लइ। थेला लागिरी य्‍हाङदा धम्‍बा मुला। हालेलुया। चु ताम य्‍हाङसे घोतोःला। अनि चुह्रङ्बा तामगदे चा घोसी जब य्‍हाङ ङाच्‍छा बढब तला, जब य्‍हाङ भ्रला, अनि थेरी शक्तिशाली परमेश्‍वरला गेगदे तला। हालेलुया। अनि थेला लागिरी य्‍हाङ ह्राङनोन चा ङाच्‍छा तयार ततोःला है। य्‍हाङ तयार आतनी भिसम, य्‍हाङ ह्राङनोन चा थे आत्‍मासे आप्‍लिङ्नी भिसम, य्‍हाङ ह्राङनोन चा बुद्धिसे आप्‍लिङ्नी भिसम, य्‍हाङ ह्राङनोन चा अर्गुसे मान लबा खालला म्‍हि आतनी भिसम, य्‍हाङ ह्राङनोन चा अनि के अरे, विश्‍वाससे प्‍लिङ्बा खालला विश्‍वासला गे आलनी भिसम, य्‍हाङ अर्गुदा पाङ्बा धुइरी य्‍हाङ चा अयोग्‍यला तला। य्‍हाङसे पाङ्बा तामगा चा म्‍हिसे पत्‍याब आच। थेतबासेलमा पावलसे पाङ्बा पहिलो कोरिन्थी 9 अध्यायला 27 पदरी चुह्रङ् भिसी भिमुला, "तर म आफ्नो शरीरलाई कठोरतासाथ सधाउँछु र यसलाई वशमा राख्दछु, नत्र त अरूलाई प्रचार गरेपछि म आफै चाहिँ अयोग्‍य ठहरिनेछु।" है? पावलसे पाङ्‌बान मुला, ङाइ प्रचार लबा काम, तामगा चा योग्‍यला तबा लागिरी ङा ह्राङसे ङाला जीवनदा तहारी थान्‍ना। ङाला जीवन चा आत्‍माला अधीनरी चिला, आत्‍माला अधीनरी चिसी ङाइ गे लला। अनि ङाइ पाङ्बा प्रचार लबा तामगा चा है योग्‍यला ततोःला। ङाइ प्रचार लबा ताम चा येशू ख्रीष्‍टला जेकेन धोतोःला भिसी पावलसे ह्राङसे ह्राङदान ख्रीष्‍टला अधीनरी ह्राङसे ह्राङला ल्‍हुइला इच्छागदेदा साइसी ह्राङला ल्‍हुइला इच्छागदे चा परमेश्‍वरला आत्‍माला तहारी थान्‍सी ङाच्‍छा बढब तमुला। तिनी य्‍हाङएनोन परमेश्‍वरला वचनला अधीनरी, परमेश्‍वरला शक्तिला अधीनरी, परमेश्‍वरला पवित्र आत्‍माला अभिषेकला अधीनरी चिसी जब य्‍हाङसे प्रचार लला, जब य्‍हाङसे प्रभुला गे लबा चुला, थेरी चा परमेश्‍वरला शक्तिशाली गेगदे तला। हालेलुया। साँच्‍चिन तिनीला बचनजी पाङ्बा चा य्‍हाङला गुङरी परमेश्‍वरला चु बचनजी य्‍हाङदा चु उत्साह पिन्‍मला कि य्‍हाङएनोन बिना गनगन, गनगन आलना ङाइ चम्‍याङ्‌गै आम्‍याङ्‌गै ङाइ प्रभुला गे लला, थुङ्म्‍याङ्‌गै आम्‍याङ्‌गै ङाइ येशूला गे लला। ङाला चा परमेश्‍वरला गे लला भिसी जब ङाच्‍छा बढब तबा सेम थोला, जब ङाइ सेवकाई लला भिमुला नि य्‍हाङला जीवनरी चा चु गोर ब्‍लि तामसे अझ प्‍लिङ्‌तोःबा तामगदे मुला चुर सिगो। अनि विशेषला चुर चा बचन तेरा विश्वासीगदा, तेरला नानागदा कान ख्‍वाबा लागिरी, कान सोबा लागिरी, अनि चु तामगदे लबान मुला भिसम तिनी य्‍हाङ शक्तिशाली परमेश्‍वरला बचन प्रचार लबागदे, परमेश्‍वरला बचन थेःना लबागदे, परमेश्‍वरला बचन अर्गुदा गोना लबा, अर्गुदा ख्‍वाबागदे चा अझ शक्तिशाली ततोःला। अझ चु तामगदेसे परिपूर्ण प्‍लिङ्‌तोःबा चा तिनी य्‍हाङसे म्राङ्बा मुला। चु बचन य्‍हाङदा चुनोन तामगदे लोप्‍बा मुला है। पवित्र आत्‍मासे प्‍लिङ्‌तोःबा, बुद्धिला आत्‍मासे प्‍लिङ्‌तोःबा, अनि जम्‍मान ग्‍यामसे आदरदेन मान याङ्तोःबा, अनि विश्‍वाससे प्‍लिङ्‌तोःबा, थेह्रङ्बा खालला म्‍हि दोसी य्‍हाङ भ्रतोःबा सेल मुला। तिनी चु जम्‍बुलिङला है एकदमै फिलिप्पीला किताब च्‍याइसम भरलब तबा भङ्‍गो टिङ्गो ग्‍यामरी भ्रबा नइबा य्‍हुलला जातिला गुङरी चा एनी चा है उदाहरण दोसी मुला सार ह्रङ् लसी फेसी चिउ भिसी य्‍हाल य्‍हाल तसी चिउ भिसी सुङ्मुला। थे कारण लमा तिनी य्‍हाङ बेनन परमेश्‍वरला बचनरी सेम गिक तसी गिसे अर्गुदा उत्साह पिन्‍सी गिसे अर्गुदा तेन्‍बान य्‍हाङ ङाच्‍छा बढब तइ। अनि य्‍हाङला जीवनरी परमेश्‍वरला शक्तिशाली गेगा तबारी, परमेश्‍वरला शक्तिशाली गेगदे गोबारी य्‍हाङ चाहिँ तयार तइ। य्‍हाङला गुङरी परमेश्‍वरसे मोलम दोन स्‍युगै। तिनीला बचन ङाइ चुर थान्‍बान। अनि साँच्‍चिन य्‍हाङ बेनन परमेश्‍वरले य्‍हाङला परमेश्‍वर आबाला अनुग्रह मोलमसे प्‍लिङ्‌गै भिसी ङाइ घोषणा लला। तिनीला बचन ङाइ चुरीन थान्‍गे। साँच्‍चिन य्‍हाङ बेनन हाइह्रङ्‌बा त आत्‍मा प्‍लिङ्‌बान मुला। य्‍हाङला जीवनरी हाइह्रङ्‌बा त गेगदे तबान मुला। चु तामदा विचार लबान य्‍हाङ ङाच्‍छा बढब तइ। परमेश्‍वरसे बेनादा मोलमदेन स्‍युगै। जम्‍मादा लस्‍सो, जय मसीह। हालेलुया।